ملازم حسین، تینوں مبارک ہووے۔ رزاق بھائی، بغیر خوشامد توں اس ٹائم توڑی بندہ، میرا خیال ہے، کوئی کجھ نہیں سݨدا، مثال نہیں دیوݨی چاہیدی۔ ایہہ مشاعرہ تہاڈا کامیاب ہے۔ اڄ دے دور وچ، ایݙے سنگ دل دور وچ، جس ویلے بھرا بھرا دی کوئی نہیں پیا سݨدا، تے تہانوں میں مبارک دینا۔ بڑا اچھا پروگرام ہویا ہے۔ دو شعر عقیدتاً، ایہہ میرا ورد ہے۔ حسین خالق نوں کتنا پیارا ہے، سوال پچھݨا جواب دیسو۔ اے کوݨ عربی دا ترکہ سارا، سوال پچھݨا جواب دیسو۔ فقہ ہر دی دسیندی پئی اے، رسول پڑھدا نماز ہایا۔ سوار آ کے حسین ہویا، ایہ وی خالق دا راز ہایا۔ سجدہ ودھیا تے انج دا ودھیا جو منݨا دنیا نوں پئے ڳیا ہے۔ اے کوݨ پنجتن دا پنجواں تارا، سوال پچھݨا جواب دیسو۔ حسین خالق نوں کتنا پیارا ہے، سوال پچھݨا جواب دیسو۔ شعر ویکھݨا ہے۔ تاریخ پڑھ لے جو عید ہایا، سواری ساڈا رسول بݨیا۔ تاریخ پڑھ لے جو عید ہایا، سواری ساڈا رسول بݨیا۔ سوار اکبر دا بابا ہویا، اداں فروع و اصول بݨیا۔ لوکاں آکھیا سواری سوہݨی، نبی اساڈے جواب دتا، سوار اکھیاں دا ہے یا تارا، سوال پچھݨا جواب دیسو۔ مہربانی۔ حسین خالق نوں کتنا پیارا ہے، سوال پچھݨا جواب دیسو۔ زمانہ سازی جی، ساری رات سݨیا نے، میں تئیں تھوڑا جیہا بہرحال گھتی ماروں ہاں۔ ناسے واقف پیار دیاں ریتاں توں، ہاسے کورے کاغذ سو کوئی نہ۔ واہ واہ جی، بہت مہربانی۔ ناسے واقف پیار دیاں ریتاں توں، ہاسے کورے کاغذ سو کوئی نہ۔ کجھ لیکھ وی رٹھا ہویا لڳدا ہائی، کجھ سڄݨاں دا وی روح کوئی نہ۔ مہربانی۔ کجھ لیکھ وی رٹھا ہویا لڳدا ہائی، کجھ سڄݨاں دا وی روح کوئی نہ۔ کیویں ہجر تے غیر سمیٹاں ہا، میرا دل ہائی محسن کھوہ کوئی نہ۔ کدی ٻاجھ تیرے جے نبھ سڳدی، لیݨی قمر شریک دی لو کوئی نہ۔ بڑی مہربانی، بڑی مہربانی۔ وݙی اوپری قسمت اساں دی ہے، انجے روندیاں دھوندیاں وتݨاں۔ رخ تھوڑے گھݨے جئے تبدیل وکھاں، پیریں ملک دے پوندیاں وتݨاں۔ انہاں نہ ملݨا اساں کھاڑیاں تے، انجے مفت کھلوندیاں وتݨاں۔ انہاں قمر توجہ نہ کرݨی، اساں خاک تے سوندیاں۔ اسے دے نال منصور ڳایا اکٹھے دوہڑے۔ انجے لکھیا ہائی وچ زندگی دے، غربت تے ساڈی جنگ راہسی۔ ایہہ 82، 83 دے دوہڑے ہن جی۔ انجے لکھیا ہائی وچ زندگی دے، غربت تے ساڈی جنگ راہسی۔ سایہ ہجر دا اصلوں ڈھلسی نہ، نت رسݨ منیوݨ سنگ راہسی۔ کدی پینگ جھٹایا بختاں دی، ایہا دل اچ قمر امنگ راہسی۔ تے ہیں؟ سوار سوار پیا قمر گزردا۔ ہاں۔ او، میں تاں صرف لکھ چھوڑیا، اس ڳالھ نوں منصور کھولیا ہئی۔ بھئی پراݨے وقت، ایہہ ڳالھ مینوں نہیں پتہ، میرے کول لکھی ڳئی ہے۔ مہر صاحب، عارف تیرے واسطے۔ اس منصور ڳالھ کھولی ہائی بھئی ہک بندہ پردیس، اس ویلے دیہات وچ نا، ہک ادھ بندہ شہر جاندا ہئی۔ تے سارے فرمائش کردے ہان، میری کھار لئی آویں، میرا صابݨ لئی آویں، میرا کپڑا لئی آویں۔ ہک بندہ بڑا پریشان بیٹھا، اس آکھیا توں کجھ نہیں لمڑی۔ او ٹھڈھا ساہ بھر کے آہدا ہے، ربی شہر پیا وینا۔ ربی شہر پیا وینا، ٹکر پوی بندہ جے کوئی پار دی من دا۔ ہر ڳل توں پہلے حال پچھیں اس توں ٹھڳ باز سڄݨ دا۔ وت پچھے ساݙیاں منتاں بھل کے، اڳے چیتا نئیں اݨ بݨ دا۔ اتوار سوار پئے قمر گزردن، تہاݙا وعدہ چھݨ چھݨ دا۔ تہاݙا وعدہ نا چھݨ چھݨ دا۔ تے جیتھے دولت ہئی بھاویں کملے ہی ہوون۔ جیتھے دولت ہئی بھاویں کملے ہی ہوون، اوہے سیاݨے تے سردار ہن۔ غریب قمر دانا ہوون، اس ملک دے کاݨ بیکار ہن۔ حق لک ڳیا ہئی، مینوں انج لڳدا ہے۔ حق لک ڳیا ہئی، مینوں انج لڳدا ہے، جیویں قیامت دے آثار ہن۔ کیوں ݙیندے لوگ غریب دا فاتحہ نہیں، میرے کول ثبوت ہزار ہن۔ تے جے تائیں تاں کر سر چلدے رہے، رہیا ہر کوئی حکم منیندا۔ جݙاں ٹرݨ توں ہو بے کار ڳیوسے، ہݨ کوئی نہیں آن ٻلیندا۔ جیڑھا پیراں چوں یار اٹھیندا ہی نائی، جیڑھا پیراں چوں یار اٹھیندا ہی نائی، اوہو ویکھ کے لنگھ ٹپ ویندا ہے۔ کیڑھی قمر کرے نا پچھلے پہرے، کوئی بشر سلام نہیں ݙیندا۔ تے شاہ جی، تیرا فقط وچھوڑا کھا ڳیا ہے، اونج سانوں غم شم کوئی نہیں۔ تیرا فقط وچھوڑا کھا ڳیا ہے، اونج سانوں غم شم کوئی نہیں۔ لوکی طنزیہ آہدن ترکڑا وتنا ہے، بھاویں جسم تے چم شم کوئی نہیں۔ تے بندیاں دے فقط حیا ہوندن، بندیاں دے فقط حیا ہوندن، ہوندا کوئی وی بمب شمب کوئی نہیں۔ او تہاݙے ویکھݨ لئی بس آ نکلیندا ہے، ہوندا قمر نوں کم شم کوئی نہیں۔ تے دو شعر جی، میرا دل انجے آ ڳیا۔ ادھی راتیں گھر کوئی آیا ہے، خواب تاں نہیں؟ مہربانی۔ ادھی راتیں گھر کوئی آیا ہے، خواب تاں نہیں؟ کچی نندروں آن جڳایا ہے، خواب تاں نہیں؟ بعد ملݨ دے ماضی آہدا ہے بھل بھل ونڄ، وت ٻہہ کے اس حال سݨایا ہے، خواب تاں نہیں؟ تے ونگ بھن کے اڄ وت دل ݙٹھوس، خوش ہویا ہے، آہدا ہے سانوں ملک لڑایا ہے، خواب تاں نہیں؟ ایݙی کتھے قمر ہے قسمت اڄڑیاں دی، تہانوں سارا خواب سݨایا ہے، خواب تاں نہیں؟ تے ضد ویکھݨی ہے، اکا سڄݨاں نال الاوݨا نہیں۔ نظر فرید، اکا سڄݨاں نال الاوݨا نہیں، ڈڈو کدی کدی انج کبڑی ونڄݨا۔ اوندی بے رخیاں توں مخلص نہیں، ڳل ڳل تے سخت شکی ونڄݨا۔ کسے جݙݨ مناوݨ دی کرنی، اساں الٹا ہور ضدی ونڄݨا۔ متھے جݙݨ ہے لڳدا سمجھ نہیں آمدی، اس ہسݨا قمر منی ونڄݨا۔ آخری۔ ہک شعر ہے، اس واہر دی اپݨی قسمت۔ ہاں۔ جتھے نت انصاف دا قتل ہووی، اس ٹھاہر دی اپݨی قسمت۔ جتھے نت انصاف دا قتل ہووی، اس ٹھاہر دی اپݨی قسمت۔ جیڑھی واہر اچ چور وی شامل ہوون، اس واہر دی اپݨی قسمت۔ جیندی چلھے تے قمر منیند نہ ہووے، اس مہر دی اپݨی قسمت۔ جیڑھے شہر اچ چور سراندیوں ٻہن، اس شہر دی اپݨی قسمت۔ مہربانی جی، شکریہ۔ تے ہک قمر غریباں دا۔ اے مہر عارف تے ناز باگڑی دی فرمائش رل ڳئی ہے۔ تنگ آ حالات توں رب اکبر، دل آہدا ہے بعضے بعضے۔ اس غربت نالوں مر ونڄیے، نت زخم کریندی ہے تازے۔ کے سوچ کے رب سائیں رحمت دے توں وی کیتن بند دروازے؟ کیوں پتہ ہے یا قمر غریباں دے، گھٹ پڑھدن لوگ جنازے۔